Mwandzo muryango wa 7. Bwana akimwambira Nuhu, "Ngira safinani uwe na adamuo, kwakala nidzakona uwe u mwaminifu kahi za kizhazi kiki. Kahi za kila anyama atsuki, hala ache afungahe na alume afungahe, na kahi za kila anyama akolo, hala airi, muche na mulume. Kidza, kahi za midhemba yosi ya nyama a mahaha, undahala afungahe a kiche na afungahe a kilume, ili midhemba yao isingamike haha dhuniani. Kwani siku fungahe kula vivi rero, nindaihendya vula inye dhuniani kwa muda wa siku 40, usiku na mutsana, nami nindalaga kila chumbe nirichokiumba dzulu za ts'i." Bai Nuhu akihenda zhosi arizholagizwa ni Bwana. Nuhu were ana miaka 600 wakathi madzi ga muretho garihomwagika dzulu za dhunia. Achangira mo safinani iye na muchewe na anae na akaza anae, kuchimbira go madzi ga muretho. Anyama atsuki na akolo makudza kwa Nuhu, airi-airi, muche na mulume. Unyama wa mahaha nawo ukidza wiri-wiri, kache na kalume, na zhumbe zhosi vihambalazho vikidza viri-viri, kiche na kilume. Zhosi zhakudza ngira safinani here Mulungu arizhokala adzalagiza. Baada ya siku fungahe, madzi ga muretho gaandza kumwagika dzulu za ts'i. Siku ya 17 ya mwezi wa hiri, kahi za mwaka wa 600 wa maisha ga Nuhu, matso gosi ga madzi ga vilindi vibomu zha ts'i gaboka, na madhirisha ga mulunguni gakivuguka. Bai vula ikinya kwa muda wa siku 40, mutsana na usiku. Siku iyo ya kwandza kunya vula, Nuhu na muchewe na anae ahahu, yaani Shemu, Hamu, na Jafeti, na ache ao, mangira mo safinani. Mangira hamwenga na nyama osi ya tsakani kulengana na midhemba yao, na nyama osi ya kufugwa kulengana na midhemba yao, na zhumbe zhosi vihambalazho kulengana na midhemba yao, na nyama osi ya mahaha kulengana na midhemba yao. Zhumbe zhosi zha moyo zhamudzirira Nuhu viri-viri, vichangira mo safinani. Zhumbe zhosi virizhongira mo safinani, zhangira kiche na kilume, here Mulungu arizholagiza Nuhu. Gonya Bwana akisindika wo muryango. Madzi ga muretho gaenderera kungezeka dhuniani kwa siku 40, na garihoenderera kungezeka, gakiinula yo safina, nayo ikala dzulu-dzulu. Go madzi gakidzala na kungezeka zhomu dzulu za ts'i, nayo safina ikala dzulu-dzulu za madzi. Madzi gakienderera kungezeka kwenda dzulu zhomu dhuniani, na mirima mire yosi ko ts'i ikifinikirwa ni madzi. Madzi gakizidi kwenda dzulu, gakiifinikira mirima, na gakifikira kina cha kiasi cha zaidi ya mita 7 na nusu. Zhumbe zhosi zha moyo zhafa, yaani nyama a mahaha, nyama a kufugwa, nyama a tsakani, zhumbe zhosi zhendazho maiho-maiho dzulu za ts'i, hamwenga na at'u. Zhumbe zhosi zha moyo dzulu za ts'i furufu zhafa. Kila chumbe cha moyo dzulu za ts'i chahoswa, yaani at'u, anyama, zhumbe vihambalazho, na nyama a mahaha. Kwa vizho, Mulungu akinonga-nonga kila kit'u kahi za ts'i. Nuhu h'akeye na o mariokala mo safinani ndo mariothia. Madzi k'agahungukire dzulu za ts'i kwa siku 150. Ni hayo tu.